David teluisi. David, Blayze Isaac. Blayze, iskail ap ta'n na natkoqoey. Ula nitap ankamaq ap ta'n murtalok ktui'katikn. E'e, kesa bakte kechik. Apij kwiluksiek, chiyuak wksit apje'ji'jik nmjinjakejk, wape'kik. Te's lokte'kn wenaqa'sik, amujpa na enkalkitjik nmjinjakejk. Apsamuksij na enkal, wsami-apje'ji'jij na apatpaqa'sikn. Meski'kl gowan ta'n tujiw mekedet wsami-apje'ji'jij nmjinjakej. Amkwesewey weskedim maw-pukwelk, meskilk. Naqsa'sik wjit koqoey. Ta'n tujiw pemkaq uska an pukwelk apje'ji'jit, pida aideedmen mita pukwelk tepkisa'lut. We'ji'kitɨp ne'w wsami-apje'ji'jit. Kekinua'tuksi'kitɨp. As mu talianuk, newte'jit imbis wape'kit.